Iọkwe koṃ otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Ṃokta jān ad likḷọk bwebwenato in Aur ioon mejatoto, jej bar juon alen leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol ñan kōrā rein rej jurake im kōjparok Alele in ad im tiliktake ilo raan otemjej im kōṃṃan bwe men kein ṃweiien laḷ in ad ren maroñ in waḷọk ioon mejatoto in bwe ro ilo epepen ko redikḷọk im rej kab rūttok ren maroñ in meḷeḷe kaki naan ko raorōk im rej kūtbuuj kajjojo aelōñ jab ilo wāween inoñ ak ilo wōt meram in kōṃanṃan eo an Ri-kōṃanṃan eo Ḷowa im ilo plan eo an make. Kein karuo, Alele program ej leḷọk an naan in kaṃṃoolol ñan ri-roñjake otemjej jino jān Mili rōk ḷọk ñan Utrōk eañ im barāinwōt jino jān Epoon rōk ḷọk ñan Ānewetak eañ. Rein ej ro im eor aer itoklimo ilo program in im meḷeḷe im jeḷā bwe iien otemjej program in ej peḷḷọk ioon mejatoto, rej jijet iturin retio ko nejier im roñjake ke ej juon iaan program ko me eḷap an kaitoktoklimo āinwōt ad wōj jeḷā im roñ im ebarāinwōt kañōḷñōḷ ippān jet ak ilo jet jikin ej barāinwōt juon program eo im elōñ armej ekein ippataiki er im kọkwikwi kaktōtō ibūruon jet iaan raṇe jeid im jatid. Kein kajilu, Alele program ej kiiō bar juon alen turn back the clock ioon mejatoto in ñan bukwi taujin iiō likḷọk jān rainin ñan jinoin an kar ejaak im waḷọk aelōñ in Aur im pād ilo laajrak in aelōñ ko im rej pād ilo Ratak ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Kiiō ñan ri-Aur otemjej, ro ioon Aur ṇe, kab ro kajjojo ipeḷaakin Ṃajeḷ in ilo jepḷaḷọk kaṇe, ro raar atar koṃ ri-Aur, kab ro eor plan ñan aer atar koṃ ilju im jekḷaj. Tūreo tūreami in kiiō im koṃwin jouj im jijet ṃōk im roñjake an Alele program lutōke kobban Alele in ad kōn wōt aelōñ ṇe ad Aur ṇe. Ilo aelōñ in Aur ṇe, eor wōt juon naan eo im ej aunwōḷāik aelōñ ṇe im naan in ej juon naan eḷap an kadu ak eḷap wōt im ṃwilaḷ jān ad maroñ in jeḷā kake im ebarāinwōt utiej wōt jān ad maroñ in tōpari. Naan eo in kiiō ej kūtbuuj aelōñ in Aur ke jepojak in likḷọk bwebwenato in Aur ioon mejatoto ej ba Aur aorōk eṃṃaan. Aur aorōk eṃṃaan ej jutak kōn ruo kajoor. Juon ej kūtbuuj eañinmeto im eo juon ej kūtbuuj rakinmeto. Jenaaj itok bwe jen tōpdiki joñan wōt ad maroñ tōpeiaake bwebwenato in Aur aorōk eṃṃaan ioon mejatoto āinwōt ke epeḷḷọk ioon mejatoto in kiiō ñan ri-roñjake otemjej. Ekkar ñan bwebwenato in, ijo ḷōṃaro wōj reperan an Ratak in kab ḷōṃaro wōj rekapeel im barāinwōt peran rej jukjuk im aṃṇak ie ej ioon aelōñ in Aur ṇe. Bwebwenato in ejjab kaalikkar bwe aorōk eṃṃaan kab pāwōt ukin ej juon naan eo eḷap, eṃwilaḷ, ekọkwiwi, ak ekaamijak itokin eḷaññe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn ṃwilaḷ in naan in Aur aorōk eṃṃaan. Aelōñ in Aur ṇe, eor wōt ruo wāto ioon im rej ekkejaaktok ilo bwebwenato in. Im etan wāto kein ruo ej Ejoen eañ kab Ejoen rōk. Ilo Ejoen eañ im Ejoen rōk, eor jetōb in peran ej jurake tōbin peran ṇe ijeṇe ioon Aur ṇe ke ej buñ im eddepilpil iar in ṃōkaṇe ruo ñe rej pād jekaṇe iar ke ijaje rej pād iar. Ak eḷaññe rej pād lewōn eṇ ṇe, ekwe kajjier artak ijo jetōb in peran ṇe ej buñlọk im eddepilpil ie ṇe. Eḷaññe ej ebbōkak eañ kab ebbōkak rōk. Ejoen eañ im Ejoen rōk eḷap aer buñbuñ ilo bwebwenato im eor ilo kakadede ko ad wōj, kakadede in tariṇae, eḷaññe jej jet an eṃṃakūt eañinmeto kab rakinmeto ilo aelōñ in Aur ṇe. Ekkar ñan bwebwenato in, eḷaññe ej eṃṃakūt rakinmeto, jabdewōt iien enaaj nineer er iar in Ejoen rōk im kaalikkar bwe eṃṃakūt rakinmeto ṇe. Ak eḷaññe ej ḷōmṇak in eṃṃakūt eañinmeto ṇe, innām enaaj nineer er iar in ejoen im kaalikkar bwe eañinmeto in ej eṃṃakūt. Aor eo irōk bwe en rup eañinmeto ṇe ej aelōñ in Aur. Im ebarāinwōt eañinmeto naaj aor eo itueañ bwe en rup rakinmeto ṇe ej aelōñ in Aur ṇe. Eñin meḷeḷein bwebwenato in ke ej ba, Aur, aor an eṃṃaan. Emootḷọk bukwi jiṃa iiō jān kiiō ke ekōn kanooj pen eṃṃakūt tok jān eañinmeto in, kōttōpar wōj rakinmeto, ak ebarāinwōt pen eṃṃakūt niñeañ jān rakinmeto ñan eañinmeto ilo tōre in keitaak ko wōj an irooj ro ad, kōnke ḷōṃaro reperan kab ḷōṃaro rekajoor ilo bōk kōḷmān eṃṃaan, erro ej jukjuk im aṃṇak ioon aelōñ in Aur. Innām eñin ej meḷeḷein Aur, aor an eṃṃaan, ejāmin juon aelōñ tata, meñe ekadu im dik, meñe edik ṃōḷwan, ak aolep men ko wōj rekije im epen rej pād ioon Aur ṇe. Elōñ eṇ ej bōlen roñjake kakadede eo me eto ad wōj roñjake im emālij ilo aelōñ in Ṃajeḷ in ke ej ba, ettōkāik niñeañ iar in ejoen ḷọk eo nippe, im ippujjen ko, rekwōjkwōj in ṇo e nineer er. Kakadede in ej juon iaan kakadede ko ej kaalikkar ke eḷaññe ej eṃṃakūt rakinmeto, eṃṃakūt ejoen rōk. Āinwōt an ba, ettōkāik niñeañ iar in ejoen. Im ej bar tōkāik rōkeañ iar in ejoen, kaalikkar ke eṃṃakūt eañinmeto. Ijoke, ijo ej ruprup im ko wōj reḷḷap im kōṃṃan kōllaajrak, ikōtaan eañ im rak, ej aelōñ in Aur. Ekkar ñan pen eo an, kajoor eo an, kab maroñ eo eṃōj an ri kōṃanṃan eo leḷọk bwe en maroñ im pād kake ak wawaḷọk iaikit kōn naan in, Aur, aor an eṃṃaan. Ekabwilōñlōñ bwe aelōñ in ej juon aelōñ jidikdik. Ejjeḷọk ad wōj kea kake joñan dik ṇe an, keidi ñan aelōñ ko reḷḷap. Ak jekdọọn ñe bukwi kab taujin injin wa renaaj lautok iar in ejoen, ak rejāmin ḷe ñan aetale ak eañinmeto eḷaññe ejjab ṃōj an Aur kōmālimir ilo jet kain kōmālim ko ṃokta me ejjab uwaḷọk wōt ko raan kein. Ejjab barāinwōt ñan eañinmeto e ñe rej tōl inej im bōk rōkeañ. Ejjeḷọk inej enaaj ḷe irōk bwe en rupe rak eḷaññe ejjab ṃōj an aelōñ in Aur kōmālimir bwe ren maroñ eḷḷā jān deadline ṇe ej aelōñ in Aur. Ewōr kaṃool ko ej kaalikkar bwe eṃṃaan in Aur rekōn lijekḷọk jān aolep eṃṃaan ilo eañinmeto kab rakinmeto kōn jitōbōn peran ṇe ippāer kab kōn peran ṇe aer. Im rejjab peran wōt ilo tariṇae, ak rebarāinwōt elōñ jabōn kōnnaan ko repād ippāer ilo aer jeḷā eṃṃakūt ilo tōre in keitaak. Ejjab etto juon eo ej kar roñjake bwebwenato in ḷōḷḷap eo jiṃṃaad wōj Jobi, eo me karuwatōke edeḷọñ ilowaan me eo, me in jorrāān, ke inej kein wōj raar kapooḷe ṇa iar in Tōbaaḷ. Ak kōnke jemeḷọkḷọk ke Jobi eṃṃaan in Aur, im kōn ruoro ṇe ej ba, ejāmin mej Jobi ṇa iar in Tōbaaḷ, ippān eṃṃaan ṇe, erumbwil, kwō jeḷā mijen iruj. Juon in point epād ippān eṃṃaan in Aur ilo tōre in keitaak ko, repen reḷḷap, ej mijen iruj. Ejāmin āinwōt ippān eṃṃaan in aelōñ ko jet bwe renaaj peran wōt ak ejjeḷọk mijen iruj im men ko āinḷọk wōt. Ak bwe en lōñ im lijekḷọk elōñ wāween ko in eṃṃakūtkūt repād ippān eṃṃaan in Aur bwe en jejjet naan ṇe, Aur, aor an eṃṃaan. Im ilo jet minit remootḷọk ikar kwaḷọk bwe ejjab eṃṃaan wōt men eo ekije ioon Aur. Ak barāinwōt kōrā, liṃaro rōkije im peran, rebarāinwōt añōl im pād ioon aelōñ in Aur. Ikōṇaan kiiō, kobaaj ippān ri Aur ñan ad wōj jijet im kalimjek rainin, ewōr ta oktak jān naan in ej aunwōḷāik aelōñ ṇe ad, ej jekdọọn ñe juon aelōñ jidikdik, ak armej ro rōkije. Āinwōt ke Aur, aor an eṃṃaan. Bwe eḷaññe ej jañin uroktak, ak ej kije wōt ñan rainin, ekwe, ej jañin jeṃḷọk epepen in, jej aikuj debuk men in kōttōpar lōñlōñ kaṇe wōj repād iṃaan ilo ad wōj kijoñ im jeḷā mijen iruj āinwōt aḷap ro ad. Me ewōr kōto aer kōkōrā eṃṃaan in jeḷā mijen iruj ilo tōre in apañ im tōre in jorrāān. Iḷōmṇak koṃ meḷeḷe ta in ij kōnono kake eṃṃaan kab kōrā in Aur. Eḷaññe Aur ej pād wōt jeṇe im ej jañin eṃṃakūt ilo ḷañ kein wōj an mour in, ekwe, joor likatōttōt ijeṇe bwe aor eo an Ratak eañ kab aor eo an Ratak rak eñṇe ilo pidin peim. Im aelōñ kein wōj renaaj itoitak eṃṃakūt ilowaan iaḷ ṇe ilo pidin peim, im rej ṇa etan men ṇe irōk men ri rōk. Kōn men in ñan ri Aur otemjej eṃṃaan kab kōrā, ij congratulation e koṃ kōn title in ami kab kōn jitōbōn peran in ekadik special im lijekḷọk epād ippemi. Ibūroṃōj bwe in kar wōnṃaanḷọk wōt, ak iḷak kalimjek awa e, etan itaak ilo tōre in itaak. Kōn men in inaaj ṃōkaj im leḷọk aō kaṃṃoolol ri roñjake otemjej, ej ṃōj in ak jakeḷọk